No, A ver, ¿cómo está? ¡Ánimo, hermanitos! ¡Hay que alabar a Dios! ¡Es el Jesús que nos ama! ¡Es el Jesús que nos ama! ¿Ya se cansaron, hermanitos? ¡Vamos a seguir alabando! ¿Quién vive? ¡Ay! ¡Ay! ¡Casi pierdo! Ya, creo. Hola, vente para acá. Pero vente para acá. ¡Ánimo, hermanitos! ¡Hay que alabar a Dios! Jesús.